Son un mercante de frixi, son un recamou de mori, son quello chi dà l'aviamento à l'uspiâ, chi fa despacciâ e barî da euio do napolitan, chi scarlassa megio a barba a-i mangiafæro con queste çinque onge che no fan atro con un petene neuo. Son o consô de tutti i patæ. Ma pe dîvene uña chi ne vâ çento, son o capoâ Berodo. Me n'andava ne ancon guæri lì pe-a stradda, façando i quinti de unna man de stralê ch'aveiva da dâ, gh'ea lavaggio in mezo e me scontro da-a banda con un bell'umô. O se ferma, mi me fermo. "À mezo", o me dixe, e o mio coscì à luesca e diggo: "Vabò, che divo?" O no fa atro, solo sciaff, e o te me lascia andâ un ganascion riondo. Mi no diggo ninte, no? Passo à mezo e tiro inansi. Sento che i buttegæ me rian apreuo e me ven in fantaxia che ghe poere che me sæ lasciou fâ un pö de solento, eh? Scignoe, chi m'avesse visto! Vëgno de mille coroî, traggo feua Castigamatti, torno inderê, te ghe casso unna tenaggia coscì into còllo e con un reverso te ghe taggio o naso, netto, con tanta furia che sgheuando de pòsta o ze à dâ da pointa inte un euggio à Çiprian Orsese, o messo, chi ea longi da mi 50 pasci, e o te l'à inguersio. M'an dito che questo chì me va çercando. E mi no v'ô mando à dî: se Vòstra Maiestæ no ghe remmedia, e o battiô ciù che no se batte o stocchefisce, ghe faô ciù taggi sciô moro che no n'à un çeppo vegio da maxellâ, ghe daô tanti pontapê inta pansa che i scopassoin ghe savian de succao. E ghe cassiô unna man into con perdon che l'inversiô comme unna cäsetta. E lì faô un zemin ch'andiemo into sangue fin a-o zenuggio, v'ô diggo.